This is BBC Scotland on One. Good afternoon to our young Gaelic-speaking viewers. Your special programmes follow now. And in 15 minutes, there's music in the air in Doicheamore. First, Anna Murray and Donnie MacLeod are at the zoo in today's Dòtaman. Mu chuairt, mu chuairt, a Dhòtamain bhig. Mu chuairt, mu chuairt, saoil dè thig. Halò, an robh thusa riamh aig an zoo? A bheil fios agad dè seòrsa àite a th' ann co-dhiù? Is e àite a th' ann far am faod thu dhol a choimhead air beathaichean annasach bho gach ceàrn den t-saoghal. 'S dòcha gum faic thu an cat mòr sgrìobach seo, an tìgear, no 's dòcha am moncaidh beag a bhios a' leum bho chraobh gu craobh, no 's dòcha gum faic thu ailbhean le sròin mhòr fhada, no 's dòcha gum faic thu nathair chaol fhada. Bidh cìobairean an zoo a' dèanamh dachaigh dha na beathaichean, 's an dachaigh sin coltach ris an àite gam buin iad. Bidh iad a' feuchainn ri dhèanamh cho cofhurtail 's a ghabhas. Bidh iad a' toirt biadh dhaibh a chòrdas riutha, ach ma thèid thusa dhan an zoo, chan fhaod thu biadh a thoirt dha na beathaichean idir, idir, idir. Hello! Hello, Anna! Halò, Donnie, dè tha thu a' dèanamh? Ò, 's mise fear an zoo, agus tha biadh agam an seo dha na beathaichean. Ho, ho, ach càit a bheil iad? Uill, tha geama agamsa, Donnie, agus 's dòcha gun cuidich sin thu gan lorg. Èistidh sinn ri na fuaimeannan agus tomhais thusa dè am beathach a tha a' dèanamh an fhuaim. Abair geama math, eh? Ho, ho, ho. Faodaidh tusa an geama seo a chluich cuideachd. A bheil thu deiseil? Seo a' chiad fhuaim. A bheil fios agad dè th' ann? Ò, an t-eagal a chuir e orm. An e tìgear a th' ann? 'S e, tha thu ceart. Seo fear eile. Ò, tha fios agam, an e ailbhean a th' ann? Tha thu ceart a-rithist. Nise, dè am beathach a tha seo? Tha fios agam, 's e moncaidh a th' ann. Tha thu math air a' gheama seo, Donnie. Nise, seo am fuaim mu dheireadh. Ò, tha fios agam, 's e nathair a th' ann. 'S math a rinn thu, Donnie, tha thusa gu math eòlach air beathaichean. Ò, tha gu dearbh, agus seall, tha beathaichean agam air m' ad an-diugh, nach eil iad math? Ò, 's iad a tha, ach Donnie, a bheil òran agad dhuinn an-diugh? Tha gu dearbh, òran mu dheidhinn na beathaichean a chì thu aig an zoo. Innsidh mi dhut, ma bheir thusa am biadh dha na beathaichean, thèid mise fhèin an òran, ceart? Ceart ma-thà. Nise, tuirneapan. Cò bhios ag ithe tuirneapan? Thèid sinn dhan zoo bhon a' là bhrèagha, thèid sinn dhan zoo air a' bhus. Mise agus Mamaidh agus Granny agus Susie, thèid sinn dhan zoo air a' bhus. Thèid sinn dhan zoo, thèid sinn dhan zoo, thèid sinn dhan zoo air a' bhus. Chì mi an t-ailbhean, ò, ò, ailbhean, ailbhean le casan mòra tiugh. Druim leathann làidir, sròn gun làraich, chì mi an t-ailbhean an-diugh. Thèid sinn dhan zoo bhon a' là bhrèagha, thèid sinn dhan zoo air a' bhus. Mise agus Mamaidh agus Granny agus Susie, thèid sinn dhan zoo air a' bhus. Thèid sinn dhan zoo, thèid sinn dhan zoo, thèid sinn dhan zoo air a' bhus. Chì mi an tìgear, ò, ò, tìgear le strùpan orains agus dubh. Tìgear le strùpan geirbeach ghìnean, chì mi an tìgear an-diugh. Thèid sinn dhan zoo bhon a' là bhrèagha, thèid sinn dhan zoo air a' bhus. Mise agus Mamaidh agus Granny agus Susie, thèid sinn dhan zoo air a' bhus. Thèid sinn dhan zoo, thèid sinn dhan zoo, thèid sinn dhan zoo air a' bhus. Chì mi muncaidh, ò, ò, muncaidh, dh'fheumas na craobhan 's a cluich. Muncaidh a' sgrìobadh, a' tachairt 's a' sgrìobadh, chì mi muncaidh an-diugh. Thèid sinn dhan zoo bhon a' là bhrèagha, thèid sinn dhan zoo air a' bhus. Mise agus Mamaidh agus Granny agus Susie, thèid sinn gan sùgh air a' bhus. Thèid sinn gan sùgh, thèid sinn gan sùgh, thèid sinn gan sùgh air a' bhus. Chì mi rhinoceros agus hippopotamus, leòmhann is leopard agus eòin. Ostrich is peacock, a' coimhead air a chèile, chì mise sin anns an còrr. Thèid sinn gan sùgh, bhon an latha brèagha, thèid sinn gan sùgh air a' bhus. Mise agus Mamaidh agus Granny agus Susie, thèid sinn gan sùgh air a' bhus. Thèid sinn gan sùgh, thèid sinn gan sùgh, thèid sinn gan sùgh air a' bhus. Halò! Saoil dè an litir a th' anns a' chèis an-diugh? Tha coltach gu bheil feum aig an litir seo air caraid coltach rithe fhèin. Seo an litir. An litir L. An cuidich thusa mi a' lorg na litreach a tha coltach ris an litir L a tha seo? A bheil thu deiseil? An e seo an litir cheart? Chan eil i ceart, a bheil? Chan eil, 's e an litir I a th' agam an seo, ach 's e an litir L a tha dhìth orm. Nise, an e seo an litir cheart, a bheil fios agadsa? Chan eil i ceart, a bheil? Chan eil, 's e an litir M a th' agam an seo, ach 's e an litir L a tha dhìth orm. Nise, an e seo an litir cheart, a bheil fios agadsa? Tha i coltach rithe, nach eil? Tha i ceart, nach eil? Tha, 's e an litir L a th' agam na mo làimh, agus 's e an litir L a tha dhìth orm. Nise, bu toil leamsa dealbh a dhèanamh de rudeigin a tha a' tòiseachadh leis an litir L. Ach dè mu dheidhinn na sgeulachd? Mise agus Mamaidh agus Granny agus Susie, thèid sinn gan sùgh. Donnie, nach math gun tàinig thu. Tha agamsa ri sgeulachd innse, dèan thusa dealbh de rudeigin a tha a' tòiseachadh leis an litir L. Rudeigin a' tòiseachadh leis an litir L? Ceart. Ceart. A bheil fios agadsa? Chan eil na agamsa. Innsidh mi dhut dè nì sinn, èist thusa ris an sgeulachd aig Anna, agus nì mise dealbh às dèidh sin, ceart? Nise, rudeigin a' tòiseachadh leis an litir L. L airson lìon, agus L airson lusan, agus dè bha siud? Tha thu ceart! Seall! L airson leabhar! Bha Leo, rìgh nam beathaichean, na chadal agus chaidh Ealasaid ga dhùsgadh. Dùisg, a m' eudail, tha e leth-uair an dèidh 8 agus bidh na daoine a' tighinn a-steach aig a naoi. Tha mise sgìth an seo, thuirt Leo. 'S e an aon rud a th' ann gach latha, daoine a' tighinn a choimhead oirnn 's togail dhealbh. Nis, nis, thuirt Ealasaid. Chan eil còir againn a bhith gearan. Tha sinn blàth agus sàbhailte anns an zoo. Uaireannan chan eil mi ag iarraidh càil ach beagan fois, thuirt Leo. Ach Leo, thuirt Ealasaid, tha thu cho uasal 's cho ainmeil, tha a h-uile duine airson tighinn a choimhead ort. Bha Leo gu math mì-thoilichte, ach dh'fhalbh e co-dhiù. Thàinig e air ais aig uair feasgar agus thuirt e ri Ealasaid, ceart, cha dèan mi an còrr an-diugh, agus shuidh e an sin 's bha e cho gruamach 's cho greannach. Dè rinn iad ort? dh'fhaighnich Ealasaid. Bha bligeard beag gam fharranachadh fad na maidne, fhreagair Leo. Chuir e a-mach a theanga 's thilg e cnothan orm. Smaoinich air, cnothan, cnothan! Agus mise Leo, rìgh nam beathaichean. Can ri Seòras gun do chaill mi mo ghuth. Dhiùlt e èirigh agus cha tigeadh e a-mach a-rithist. Chaidh Ealasaid a bhruidhinn ri Seòras an cìobair. A Sheòrais, tha Leo feumach air saor-làithean, tha an luchd-turais ga shàrachadh an-dràsta. Tha fios agam dè nì sinn ma-thà, thuirt Seòras. Cumaidh mi daoine air falbh airson latha no dhà agus gheibh sibh fois. Agus chuir e suas sanas mòr le dùinte sgrìobhte air, air beulaibh àite nan leòmhann. An ath mhadainn bha Leo na chadal gu meadhan-latha agus bha e cho toilichte. Tha a h-uile sìon cho sàmhach, thuirt e ri Ealasaid. An dàrna madainn bha Leo air a chois tràth, ach cha robh duine mun cuairt. Bha e a' coiseachd timcheall agus cha robh dad aige ri dhèanamh. Cha robh duine a' bruidhinn ris no togail a dhealbh agus cha robh duine ag ràdh gur e b' esan rìgh nam beathaichean. Thàinig Seòras a choimhead air na leòmhainn. Ciamar a tha na saor-làithean, a chàirdean? dh'fhaighnich Seòras. Chan eil idir, thuirt Leo. Tha sinn seachd searbh sgìth dha na saor-làithean. Nach fhosgail thu àite nan leòmhann a-rithist gus am faic mi a' chlann? 'S e sin a rinn Seòras agus abair thusa gun robh Leo air a dhòigh nuair a chuala e nighean ag ràdh, Seall, Leo, rìgh nam beathaichean! Tha thu air ais mar-thà, abair thusa sgeulachd, nach robh i math, agus tha mise a' dèanamh dealbh a' tòiseachadh leis an litir L. Seall, le dustar buidhe dìreach an siud, agus an uair sin, seo mar a bhios agad aig àm bracaist, agus an uair sin saighdeas dìreach an siud, agus mu dheireadh, pìos sreang dìreach an siud, agus an siud, agus an siud. A bheil fios agad dè th' ann? Chan eil fhathast. Tha agamsa gu dath. Halò, Donnie. Anna, nach math gun tàinig thu. Tha agamsa ris an òran a sheinn, agus tha mi fhathast a' feuchainn ri crìoch a chur air an dealbh seo de rudeigin a' tòiseachadh leis an litir L. An cuidich thusa mi? Cuidichidh gu dearbh. Ceart ma-thà, is cuimhnich, rudeigin a' tòiseachadh leis an litir L. Rudeigin a' tòiseachadh leis an litir L. Tha fios agamsa dè th' ann. Seo agad. Leòmhann a' tòiseachadh leis an litir L. Thèid sinn dhan zù bhon a' là brèagha, thèid sinn dhan zù air a' bhus. Mise agus Mamaidh agus Granny agus Susie, thèid sinn dhan zù air a' bhus. Thèid sinn dhan zù, thèid sinn dhan zù, thèid sinn dhan zù air a' bhus. Chì mi an t-ailbhean, o, o, ailbhean, ailbhean le casan mòra an-diugh. Druim leathann làidir, sròn gun làraich, chì mi an t-ailbhean an-diugh. Thèid sinn dhan zù bhon a' là brèagha, thèid sinn dhan zù air a' bhus. Mise agus Mamaidh agus Granny agus Susie, thèid sinn dhan zù air a' bhus. Thèid sinn dhan zù, thèid sinn dhan zù, thèid sinn dhan zù air a' bhus. Chì mi an tìgear, o, o, tìgear le strap an orains agus dubh. Tìgear le strap an gearboireachd fhèin, chì mi an tìgear an-diugh. Thèid sinn dhan zù bhon a' là brèagha, thèid sinn dhan zù air a' bhus. Mise agus Mamaidh agus Granny agus Susie, thèid sinn dhan zù air a' bhus. Seo mise aig a' ghleoc na pìos an uair eile. Saoil dè an uair a tha e aig a' ghleoc? Seall, tha spòg mhòr shuas aig a' mhullach agus tha spòg bheag aig a h-11. Dè an uair a tha e? Dè an uair a tha e? Aon. Dhà. Trì. Ceithir. Còig. Sia. Seachd. Ochd. Naoi. 10. A h-11. Tha e 11. An robh fios agadsa? Feumaidh sinn falbh a-nis. Tha sinn a' dol a lorg nam beathaichean airson biadh a thoirt dhaibh. Tìoraidh! Tìoraidh!